Это Хусейн и Азрет. Спасибо. Вроде хорошо делают, посмотрим. Молодцы. За 5 минут. Не курят, не просят каждые 5 минут кофе. Джашла, сау къаллыкъла, юйленип, юйдеги да тутасыз. Шо къалай дейсиз, ма бу не ючюн юйленмейле заманда джашларыбыз? 40 джылда да джашчыкъла айланалла. Герексиз адетлени кёп туталла бизни миллетибиз. Бир-бирине эришип, бек джоюлалла. Аны ючюн ёлгенибизде да, къууанчыбызда да. Ой, тюз айтаса. Сен а не дейсе, джаш, алаймыды? Алайды, алайды. Ачха джетмейин, джетишдирилмейин. Миллет алмай кеч. Заманда алмайла. Вот не ючюн, къара, кёп ачхагъа, ресторанлагъа къайдан берген, алгъан, ол, бу, миллион, миллион къайдан тапхын? Аны ючюн аналары айланалла, джюкле ташып. Ой, къалай этейик, не этейик? Миллетибиз айнымайды ол джаны бла. Къалай айтайым, азды миллетибиз. Ёлгеннге джоюлгъанда керек тюйюлдю, ол да лишнийди. Тюз айтаса, ма бир кёп зат. Энди этген керек болур, но тойда ачады ол тепсили, ол затла, къайдан билмейме. Башхасы. Лишний джоюлгъаны, свадьбасы да лишний джоюлгъаны. Немесине да, къыз бла джашха берсе, ол джоюллугъун, андан негиз къайда. Да, тюз айтасыз, джашла. Берне да къарачай неме, берне, къайдан чыгъаргъан эсе да. А ол неме, тойланы ресторанла этгенлерин джаратамысыз? Огъай. Сен а? Сен. Той, той, Аллах ай, желательно только юйде, арбазынгда келининге. Машалла. Келин юйге кирет деб, аны чёкюрет да неме. Келининг тышында свадьбаны этиб, юйюнге не келгенди? Не хоншу, не джууукъларынг барысы да кёрмейле. Сабийле кёрмейле, не къара. Вот. Сабийле да тойну кёрмейле, адетлени кёрмейле, тепсемейле. Къайдам, ол рестораннга барсала да бир тёрт-беш сабий, андан сора джокъ, къартла бармайла, хоншу тийре бармайды. Къарачай сабийлеге къарагъыз. Орусча, орусла болду, алай болду. Къарачайча сёлешген хеч табылмайды. Да, миллет орусла болду. Къалай этейик, не этейик? Эх. Вот такие у меня золотые мастера появились. Ламинат ложат. Ну и будут и другие работы делать, такие дружные. Вот, дуэт такой дружный. Хусейн и Азрет, да? Вот такие вы молодцы. Даже не передохнут. Машалла сизге, джашла, машалла.